Татьяна Тереховалэн вамышъямезъя ик адӟиське, кыӵе сямо со адями. Дӥсьтӥсь, йыг-йыг, рос-прос, котькуд ӵукна дыртэ яратоно ужаз. Акушер-гинеколог Дэри ёрос эмъяськонниын 50 ар ини тырше. Адями шудо, куке аслэсьтыз яратоно ужзэ лэсьтэ, вера дано эмчи. Нош ӧнерзэ Татьяна Васильевна мукетызлы ноку ӧз воштысал, со мыным Инмарен сётэмын, шуэ. Кышноослэсь ку роды принимала, соослэн нылъёссы мон доры лыкто ни. Ощущение, роды принимаешь, когда принимала, вот. Знаете, вань шуг-секытъёс, кыӵе кышнолэн, кыӵе волнениос мынам вал, нылпиез адӟиськод ке, здоровой, сыӵе, кеськиз ке нылпи сразу, соку вань шуг-секытъёс вуно, и сыӵе сюлэмын туж небыт луэ. Дэриын нылпи ваён юрт пытсаськиз ке но, эмчи нылкышноосын ужзэ ӧз аналты. 93-тӥ арысен солэн киысь сёлтэмезъя ёросын семьяен ужанъя но тазалыкъя служба усьтӥзы. Солы луыса, нылпи куштон учыръёс ёросын трослы ичиомизы. Та дыре нылкышноослэн кенешенызы кивалтэ. Ёросын сое ӟеч тодо но юн гажало. Ладно, как же, Светочка, Светлана Алексеевна? Лучше всех. Лучше всех, да? Адямилэн ас улонэзъя яке ужъя со доры котькыӵе юанэн вазиськыны луэ, верало уж юлтошъёсыз но. Одно кылзоз, дэмланъёс сётоз. Со до того требовательный кышномурт. Всегда со кулэ дыръяз ушъялоз, кулэ дыръяз тышкаськоз. Кыкетӥ анаймы со милям вал всегда. По всем вопросам со доры ветлӥськом вал. Ужзэ дунъяз Россия азьмурт Владимир Путин но. Туэ эмчи Пирогов нимо орденэн пусъемын. Но эшшо но бадӟым данъет, шуэ врач, со висисьёслэн тау карон кылъёссы. Умой эмчи луыны шуг, дышетсконо всю, после института дышетсконо. И кӧня ужаськод, огъя дышетсконо, дышетсконо, дышетсконо. И самое главное, мыным потэ, что адямиосты, висисьёсты яратоно, соосты валаны кулэ. И соослэн кыӵе ке гармония мед луоз висисен но врачен. Татьяна Тереховалэн выжыяз эмчиос ӧй вал, нош табере та дано врач чыжы-выжыосызлы но адӟем карымон луэ. Соин но, дыр, кык пиосыз но эм удысэз быръизы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».